باقی استاد انڈے کنے وے صحت بنانے وچ۔ اج انڈے بناسو یا ابالسو؟ نہیں، بناسو۔ سردی زیادہ تاں نہیں؟ سردی کیا ہے؟ سردی نسنی ہے۔ سوئے انڈے بھی آئے تھے استاد۔ یہ انڈے، ٹماٹر ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ کرنا ساں شاکر سو، خوش باش سو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ سو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت وچ پھر حاضر ہوئے ہاں جی اک نئی ویڈیو کنی تے۔ اج اساں موجود آں جی اپنے گاؤں وچ۔ بیک سائیڈ پر تساں تکی سکنے ہو گاؤں نی خوبصورتی، اور تساں تکی تے پتہ لگی گیا ہوسی کہ واقعی جا میں موجود آں، او گاؤں نے اندر موجود آں۔ تے اس ویلے جا میں موجود آں، او دندی نے اپر کھلتا ہویا۔ نیچا تساں کی نظر اچھنی ہوسی کسی، تاں او جا میں کھلتا ہویا، او اس کسی نے دندے پر کھلتا ہویا۔ ذرا اتھوں اگا پچھا ہوئے، تساں سیدھے ڈائریکٹ نیچا جاسو، یا تاں اپر لگے جاسو یا نیچا۔ تاں اساں نہ نیچا جانے آں، نہ اپر جانے آں۔ تے سردیاں نا سیزن چلی رہیا، تے سردیاں نا سیزن تساں پتہ ہی ہے، بیماریاں کافی لگی جانیاں۔ تے اساں کی بیماری لگی گئی سی ہے، گلا کافی خراب ہوئی گیا سی ہے، تے زکام ہویا سی ہے، کڑا اگے پچھا جان جوگے کون ساں۔ تے تساں کی پتہ ہی ہے، پھر گلا خراب ہوئے، نزلہ لگی جا، تے بندہ بولن جوگا کون رہنا، اور نہ اس طرح نی انرجی رہنی ہے۔ تے سردیاں نے سیزن وچ تساں کی پتہ ہی ہے، خشک سالی کافی ہوئی جانی ہے، بارشاں ہی کافی دیہاڑے ہوئی گئے، بارش نہیں ہوئی ہے، جس نی وجہ سوں خشکی کافی ہوئی ہے۔ تساں نیچا چیک کرو ہے، اتھا تساں جا کاہ نظر آئی رہیا سی، او وی سکا نظر آئی رہیا سی۔ باقی خشکی مٹی اتنی ہوئی چکی ہے نا کہ بیماریاں اس نی وجہ سے پھیلیاں پیاں۔ باقی ہن دعا ہی ہے کہ بارش ہوئے تے اے بیماریاں ختم ہون اور صحیح پراپر جی ہونی ہے نا سردی، او پیا۔ تساں کی جیسا کہ بایا کہ میں موجود ہاں گرائیں نے اندر، اے جا تساں سامنے نظر آئی رہیا سی جی، اے سارا گاؤں ہے خیری بالا۔ ماشاءاللہ، تساں اس طرح تکو ہے ویو، بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ تے اتھا تساں نظر آئی رہے سن کھیت، اور کھیتاں نے درمیان تساں نظر آئی رہیا سی سارا گاؤں۔ اس نے وچ تساں کی سارے بنگلے نظر آئی رہے سن۔ تے سادہ مکان تساں کی نظر نہ اچھنا سی، مگر سادہ کوئی مکان ہے وی ہے، او اس گرائیں نے اندر ہے۔ سائیڈ پر تساں ساریاں کوٹھیاں، بنگلے نظر آئی رہے سن۔ اور انہاں بنگلیاں نے سائیڈ پر تساں اے کھیت نظر آئی رہے سن۔ اتھا اس ویلے لگی ہوئی ہے جی گندم، کنک لگی ہوئی ہے، تے کنک اجے کچی ہے، پکی نہیں۔ اور اس کنکاں نا ویو تکو ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ کنکاں نیلیاں کچوچیاں، بارشاں ہوئیاں سن سٹارٹنگ وچ بہت، تے جس نی وجہ سوں اے کنکاں جڑیاں ہے نا کافی اچھیاں ہوئیاں۔ اور اس نے اندر تساں تکو اجے بوٹی شوٹی وی اس طرح نی کونی پئی ہوئی ہے۔ کنک تساں کی دسی ہے، تے کنک اس ویلے ماشاءاللہ کافی اچھی جائی رہی ہے۔ اس ویلے اک بارشاں نی اسی کی ضرورت ہے۔ اس نے بعد اس نے اندر جڑی ہے نا بوٹیاں، بوٹیاں وی کھٹ یاں۔ بوٹیاں اس وجہ سے کھٹ یاں کہ اجے بارش پئی کونی ہے، اور جب کنک رڑی سی، اس تو بعد بارش کونی پئی ہے، بارش پئی گئی نا، بوٹیاں اس نے اندر کافی ہو جاسن۔ باقی اے تساں تکو جی ککر، ککر جا تساں کی نظر آئی رہیا سی نا، اے وی بہت ہی پرانا ککر ہے۔ اس نی تساں چھانگ تکو ہے، چھانگ وی بہت زیادہ ہے۔ اگر اس طرح اس نی چھانگ بدھنی رہی نا، اے کٹی نہ گئی، ککر ہے نا، ڈھئی پیسی ہے۔ ذرا ککرے نی چھانگ شانگ کرنی پینی ہے، تراش شراش کرنی پینی ہے، کٹنا پینا اسی کی، فیر جے تے جوان ہونا ہے۔ ایہ لے تساں کنک چیک کرو تاں تساں کی اے ساری نظر جڑی آئی رہی ہوسی ہے، او بیمار نظر آئی رہی ہوسی ہے، یعنی کہ ساری جڑی ہوئی ہوئی ہے، او پیلی ہوئی ہوئی ہے، سڑنی پئی ہے۔ اے سڑنی پئی کیاں ہے؟ باقی کنک تساں چیک کیتی ہے، او ساری صحت مند ہے، پر اے جڑی ہے، او پیلی ہے۔ اس نی مین وجہ کے ہے؟ اے جڑی باڑی ہے نا جی، اے بٹا بنتی ہوئی ہے۔ ظاہر ہے باڑیاں صحیح لین نہیں ہوئی ہے۔ اگر صحیح لین ہونی سی ہے، اس نے اندر جڑی کنک ہے نا، او اچھی ہے۔ جتھا اچھی کنک سی ہے، اتھا کنک ماڑی وی ہے۔ کچھ باڑیاں سی کنک نظر جڑی آئی رہی ہوسی ہے نا، او پیلی نظر آئی رہی ہوسی ہے، سڑی وی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اس نی وجہ ایسی ہے کہ اے جڑی باڑی ہے نا، صحیح لیتی نہیں گئی۔ اگر لوائی وی گئی ہے، تاں اک دو واری لوائی گیا، فیر ظاہر ہے او صحیح پٹی وی نہیں ہونی ہے۔ تے جڑی ہونی ہے نا کنک، او صحیح جڑی ہونی نا، مٹی والی باڑی چ ہونی ہے یا صحیح جڑی زرخیز ہونی نا، اس باڑی چ ہونی ہے۔ باقی اے تساں کی پچھے اک باڑی نظر آئی رہی ہوسی ہے، اس باڑی چ تساں کی نظر آئی رہی ہوسی جی ساگ، ساگ جڑا ہے نا جی، او سریاں والا ساگ ہے، اس تو بعد جمعہ والا بھی ساگ ہے۔ جڑا بندہ کھانا چاہنا، اس واسطے ساگ حاضر ہے۔ تساں بوریاں بھری تے کھڑو ہے یا تروڑے بھری تے کھڑو ہے یا شاپر بھری تے کھڑو ہے یا اتھا ای کھڑو ہے، تساں کھائی سکنا، تے حاضر ہے ساری باڑی۔ تے اسی چ کنک بھی ہے، اس تو بعد لگا ہویا جی سریاں نا ساگ وی، جمعہ نا ساگ وی۔ تے سریاں ساگ کافی پسند کیتا جانا، سرسوں نا ساگ۔ اس تو بعد اسی اگر لسی پکایا جانا نا، سواد آئی جانا جی، جسی آخنے لسی والا ساگ۔ تے لسی وی ملی جاسی، انشاءاللہ کوشش کرساں، گرائیں پھرساں تے بالٹی کے تساں کی لوڑی دیساں، تے تساں گھر بہی تے اسی بنایا تے کھایا ہے۔ راستے چ میں جائی رہیا ساں تے میکی اے چیز بہت ہی اچھی لگی سی، میں چلو تساں کی دسی چھوڑاں۔ تساں راہے چ نظر اچھنی ہوسی صاف جگہ، اور اس صاف جگہ تساں نظر اچھنی ہوسی جی پہلیاں، پہلے نظر آئی رہے سن۔ تاں اے تساں تکو ہے کس طرح کہار جائی رہے، بالکل اک ترتیب نال جائی رہے۔ انہاں نے کہار ایدر ہے، تاں اور انہاں نے اندر کوئی مقابلہ نہیں، کوئی ریس نہیں ہے، کوئی کجھ وی نہیں، بالکل اک ترتیب نال جائی رہیاں۔ تساں چیک کرو ہے، کوئی انہاں نے اندر ریس نہیں، بالکل آرام سکون نال جائی رہیاں۔ مطلب کہ ریس نہیں لانی چاہینی ہے، اگر ریس تساں لاسو ہے، تساں ٹکر وی ہوئی سکنی ہے، اور تساں حادثہ بھی ہوئی سکنا، اور تساں اپنی زندگی سوں ہتھ تہوئی بھی سکنے ہو۔ گرائیں نے باڑیاں چوں نکلتے ہیں تو اس ویلے آئی گیا جی بازار، تو بازار کہڑا ہے جی؟ سملوٹھا موڑ نا بازار۔ رائٹ سائیڈ اتھا دکان نظر اچھنی ہوسی ہے جی، عثمانی سپر سٹور اینڈ بیکرز۔ اوتھا جاساں، کوئی چیز کننی سی، میں چلو او بھی کنی لئے۔ ہن بازار آئی گیا۔ دیہاتی ماحول تو ختم ہوئی گیا، ہن ظاہر ہے بازار آئی گیا تو تساں چیک کراساں جی بازاراں نا ماحول۔ ہن جلنے آں دکاناں پر، کوئی چیز شیز کننے آں، تاں اے نہ ہوئے لیٹ ہوئی جاں، گھروں پینا ترپر۔ عثمانی سپر سٹور سویٹ اینڈ بیکرز نے اندر جلنے آں تاں نکا وی کھلتا۔ السلام علیکم۔ کے حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ یہ تو کون؟ نکے سارے اتھا آئے ہوئے۔ کے حال ہے جی؟ جی ٹھیک ہو؟ ٹھیک۔ السلام علیکم۔ استاد جی کے حال ہے؟ بزی لگنے ہو کافی۔ استاد جی، گتے ہوسن؟ جی۔ اے لکھنے والا؟ ہاں جی۔ لبھی جاسی؟ دیو نا اک، ہاں۔ اک۔ سوہنا جیا کوئی آنا ہے، یا اک اجے کلر ہی ہے سارے؟ کوئی مسئلہ نہیں۔ اک ہی ہے؟ جی، اور بھی ہے۔ اے لڑکیاں آلا نہیں آئی جانا؟ جی۔ لڑکیاں آلا نہیں آئی جانا؟ کوئی مڑیاں آلا دیو، مڑیاں آلا۔ اساں مڑے آں۔ اور کیا بندے؟ واہ جی واہ، میں ہاں اے کلر زیادہ سوہنا ہے۔ ٹھیک ہے۔ سو میچنگ ہوئی جانی ہے۔ کیہ پرائس چلی رہی اس نی؟ اے، 100 ہے، اسی دے چھوڑو۔ 100 روپیہ۔ اج کل اوہ دوئے ویچنے ہونے کارٹون آلے بھی؟ ہاں جی۔ اوہ کونی ہے؟ وہ ختم ہو گئے۔ اوہ ختم ہوئے وے۔ تے باقی ہن تکنے آں، اگے دکاناں جلنے آں، سانکی اتھے ہر چیز ملی سکنی ہے۔ سانکی نظر اچھنے سن جی مسالے، چاٹ مسالہ، سیخ کباب، شیر خورما، اچار گوشت، پتی، اس بعد دوسری پتی جیہڑی سانکی چاہینی ہے، اوہ سانکی اتھوں ملی سکنی۔ سپریم بھی ہے، لپٹن بھی ہے، وائٹل بھی ہے۔ اس بعد ہے پاستا، ایہہ سانکی نظر آئی گیا ہوسی ہے۔ اس بعد ایہہ دوائیاں، ڈیٹول ہوئی گیا، سرف ہوئی گیا۔ باقی میرا خیال اساں اتھا جلنے آں اور اتھا چیک کرنے آں جی لیز، لیز مرچاں والا، دوسرا سادہ، تے اساں کرکرے کننے آں۔ ایہہ فلیور بھی چنگا آ۔ تے باقی اس تو بعد ادھر جلنے آں۔ چھوٹے والے سلینٹی چیک کری کننے آں، ایہہ والے سلینٹی کننے آں جی۔ باقی اور بھی سویٹ شیٹ تکنے آں، سویٹ اگر کوئی پسند آئی گیا، سویٹ بھی کننے آں۔ بسکٹ سانکی نظر آئی گئے سن، بسکٹ جیہڑے ہے نا، اے زیادہ بچہ پارٹی آلے بسکٹ ہے اتھے۔ باقی ہن کاؤنٹر پر اساں واپس آئی گئے آں۔ تے استاد جی، اے تک چیزاں ہی آں۔ اور کوئی چیز؟ بس انہاں ہی ٹوٹل ماری شوڑو۔ باقی کم کیسا جے رہیا؟ ٹھیک ٹھاک۔ عوام تعاون کرنی ہے؟ ہاں جی۔ کتھوں کتھوں عوام اچھنی ہے؟ ذرا سیاحاں تکر بھی اچھنی ہوسی ہے اتھے۔ جی۔ روڈ پر ساری عوام لنگنی ہے، نال روڈ ہے مین۔ ہاں جی۔ تے اے نال سمانی سٹور ہے۔ کتنے وچ گئے؟ اے ہو گیا 130۔ 130، ہن بوجے ہتھ مارنے تے 130 روپیہ کڈھنے۔ 130 روپیہ کڈھیا تے استاد ہوراں کی دینے آں، تے باقی ہن واپس جلنے آں گھر، کیاں کہ عوام ہور بھی آئی گئی اتھے شاپنگ آلی۔ السلام علیکم استاد جی۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ جی، اللہ شکر۔ کدھر آئے ہو؟ میں سگرٹ کنے۔ سگرٹ کنے سر؟ جی ہاں۔ معاف کرو سگرٹاں، یہ دیکھو باقی استاد انڈے کنے پے، صحت بنانے پے، تساں سگرٹ کنے پے۔ معاف کرنے والا سگرٹ ہی نہیں ہے۔ استاد جی، جی ہاں۔ اج انڈے بناسو یا ابالسو ہے؟ نہیں، بناسو ہے۔ سردی زیادہ تاں نہیں؟ نہیں، سردی نہیں۔ سردی کیا ہے؟ سردی نسنی ہے۔ سردی نسنی۔ یہ انڈے سردی نسنی۔ باقی یہ نال ساتھ تک سوہے انڈے بھی آئے تھے استاد۔ یہ انڈے، ٹماٹر ہے؟ یہ ٹماٹر ہے۔ یہ ٹماٹر ہے۔ استاد جاسن، کم کری تا آئے، ہن گھر جاسن، انڈے بناسن۔ باقی سارا راہ ہونا۔ اے باہر آ تے نکلنے آں دروازوں باہر، تے موٹر سائیکل ہی مارنے آں کک۔ چیزاں کنی تاں مڑی واپس آئی گئے آں جی اپنے گراں وچ۔ بیک سائیڈ پر تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے جی بہت ہی بڑی عمارت۔ ایہہ جیہڑی عمارت ہے، بلڈنگ جیہڑی ہے جی، ایہہ جنازہ گاہ، عید گاہ آ، ایہہ تساں کی اتھا نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ تے ایہہ جیہڑی ساڑے گراں چ بنائی رہی سی، اس نی کافی فوٹیج بھی بنائیاں، ویڈیو بھی بنائیاں۔ تے اس ویلے ایہہ بالکل تیار ہونے نے قریب قریب آ، پلستر ہوئی چکی ہے باہروں، باقی اندروں ایہہ پلستر ہوسی ہے۔ تے باقی فوٹیج کافی لمبی گئی، اس کر کنساں ذرا اجازت، شام بھی ہونی پئی ہے، گھر جئی تے روٹی بھی کھانی ہے، کچھ چیزاں بھی آندیاں، اوہ بھی گھر جئی تے دینیاں۔ اس دوران کنساں اجازت، تساں نی خدمت اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو گھن تا حاضر ہونے، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔